Ole dadinggu, ta kalada atenda bata patabokana ne channel YouTube YKB Panewe Wewewa. Toma nda tarenge pona li'i na Mawolo Marawi, mainda kata sembayang. O Ama manena sorga dana, madengi terima kasih, ne kaloga piamu, ne bina. Ne bina Mori, kamarenge na li'i kabola lugulimaki. Yamme ngamutua, ngga'i ka to'de tabal deta mai, ne mamarenggo li'i kabolamu. Renge ma li'i sembayang Mori, oro ngarana Ana Manemu, Maromba Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, li'i na Morinda parengenda ne lodo, ta deke wangge wali na buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu inawe: Na Mori nyadona ngollu wannonda itto. Deke wangge Li'i Ndodo 46 ndalara 12. Hinawe li'i na Mawolo Marawi. Mori apadadi nge tana mono langita, to'de tabal deta nda itto. A ngollu wannonda itto, nyadona Yala Yakub. Ole dadinggu, manani nawe 350 ndouna, na dawa kaka, ata Balanda pi'na, pana ata nina ata Indonesia. Ne ida bataruni bapakedewi matu-matu na fasilitasa beningana. Iya kalibutana, iya kalibutana. Ne kurutana wanoda. Ne akatotana nyadowe ngollu wangora. Ida ngollu wangora bapakede, ida dawa kaka ata Balanda. Nyawe pandou papakua waida, badeke pawesi. Mono nyawe pandou pa ande waida ne ba ami kumu a kota ne. Ole dadinggu, ne Li'i Ndodo, na yage pawesi. Ne banya na Yala ngollu wangora ngarandukana ata pia. Ne tilitole kanda, nda manandina, ne ponutana. Na dade pakangamukana, pakamukawekina, mono ne parawia tiraka iya pandou, iya pandou. Kawa ina ko ne adai ponutana pandou pa ande tolekanda, mono pandou ande atenda itto, nyana Yala ngollu wangora. Mala nya apadadinde ngarandukana anena langita deta, mono anena ponutana. Paeta monda paeta, kapanu, kapamboto, kapamuri, kapareta, kahamboto. Ngarandukana. Oro nawe nya, mono tutu na nya, kana padadinde. Ole dadinggu, ne itto tapoda bangge, peiwana ne toleka mawila. Tapodangge, peiwana ne atenda, andana nandingge, mandauta, kawiduka, mono ne pangedanda, ndana nandikingge. Baina ko adadi toleka danda. Mainda, kata tuke mbarana Yala, apadadingge ne langita mono tana. Banya na ngollu wangora na itto, ata pia, awaina ne ngarana. Kua indomi, ngarandukami andopana hade itto amboto. Ngga'i kaku pangaumi lunggu ina ge Yala. Inawe ti li'i na Mawolo Marawi parengenda ne lodo, mainda ngarakua du ole dadinggu, kata pakako ne toleka danda itto, iya ata, iya ata. Amin. Mainda kata sembayang. O Mori ane ole sorga dana, madeka unda go ngaramu. Yamma kaloga pamarenggo ne ti li'i kabolamu. Madengi Mori gana go kampakakonggo, apa we ti li'i paretamu, ne toleka danama iya ata, iya ata. Renge kema li'i sembayang a Mori, mutau dadi ngarandukana dadu kudengama. Oro ngarana Ana Manemu, Maromba Yesu Kristu, tiang lisu tiang kukama. Amin. Ole dadinggu, dukana li'i na Morinda parengenda, nda bula kangge like we, subscribe we, mono pangindige mbarada du ole dadinda wadeka, ngga'i nanggu kata dana ndo bana. Bata marenga dengani, YKB Sumba, Panewe Wewewa, bata talarangge li'i na Mori Yesunda. Maringina.